Anselmo Lara Alvarado, 75. Quipiya, ayic nitequiti mero, pero tlen tequitzitzi. Familia Alvarado Villa. 76. Pero como na xnijmati quejatza nimoscalti, tiquita, san tinejnemij tieltoyaj. Nechcajte nonana cuejcuetzi, tlajtohua san nopa niman techiscalti. Timotlami seman que tinejnemij porque yox titlacuayayaj, masque nechcajtej. Xtijpiyayayaj, san timopasolojque, timonejnencachijque, tiquita. Yox nijmati tlan nimocuaalti o ya xnijmati tlan quejatza nimoscalti. Xniquixmatqui nonana. Tocha nochi poli, mopolojque, timocajque san tinejnemij campa hueli, tipilnemij, titepaltlacuajtinemij, yox tijmatij tlachque ticuase, san ticuayayaj nopa ojoxijtli, ticuayayaj nopa chalchocotl, cuaxanoj tinemij quej ni titlac, ya nopa ticuaj. Ya nopa. Ni copali itlajca, tlaqui, huajca ticonpejpenaj, ticuaj nopa, ya hueli titlacuajtinemij. Xnimomachti man como san axaca ya techcohuis tocuaderno, aca ya techcohuis tlajqui, huan ama ni coneme yejyectzi moscaltiaj, pero tojuanti ya san tinejnemini. Antes huehuentzitzi nojquiya ohuijtica moscaltiaj. Ama ni coneme puro castellanos nochi. Tojuanti ni timiquise ya, tlamis nopa ni náhuatl, tlamis. Nochi san ni tlen tiitztoque tlamise ya, puro náhuatl camatij, pero ama ni coneme más pequeñitos nochi tlejco, nochi para en castilla camatij. Masque tiquintlacahualtiaj, pero tla ya más tiquinilhuiaj quejatza ma itztoca, ma moquejquemoca, ma itztoca cuali, pero ya igual quej ne ama tiquita, ax mitzcaquilise, más hasta timocuesos, tiquintlacahualtis quejatza ma itztoca. Ma quitlepanitaca sa ajqueya, ma quinojnotzaca, se tlajqui tla quinilhuiaj, por ejemplo imamá o ajqueya nopa quinilhuía se tlajqui, ma quicaqui huan ma quichihua yolic tla ax hueli de carrera, solamente quej nopa. Trabajo tipanoque, ne ama timictiase ya, ama onca tlacualistli tlen titlacuase, pero ama ayic timayanaj, ticuaj san ome, eyi, nopa ya cuali. Como eltoya titlacuayayaj, ya huajca xonca, timoscaltijque ya xonca nopa totlacualis. Trabajo tipanoque, yaca ama ya timotlascamatij onca tlen tlacualistli, pero ya ama ayic hueli titlacuaj.